Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä programma "Lafedelim" Büük Alaylan. Geldi ilkyaz, ilkyazın çeketmesi, mart ayımız notalanêr bölä gözäl yortu nicä dünnä karılar gününnän. Bizdä dä büün musaafirliktä bulunêr gözäl bir karı, anılmış Gagauziyada bir karı, angısını, sanêrım, ani hepsiniz tanıyêrsınız, ama biz büün onunnan taa yakından isteeriz tanışmaa. O bir yazıcı, anılmış jurnalist, uzun zaman Gagauz televizionun öndercisiydi hem dördüncü halk topluşun başıydı, Anna Harlamenko. Anna Harlampevna, zaman hayır olsun, hoş geldiniz bizim programmamıza. Çok saa olun, zaman hayır olsun. Çoktan sizi bekleerdik, ama te oldu ölä bir kolaylık, bölä gözäl yortu için biz dä sizinnän buluştuk da büün sizi taa yakından tanıyacez. Sanêrım, ani programmamız geçecek meraklı, bizim dä siiredicilär kabledeceklär büük keyf bizim programmamızdan. Anna Harlampevna, çoyu sizi biler nicä politik, çoyu biler sizi nicä jurnalist, ama te o olaylar, te o küçüklük, angısı sizdä vardı, hepsi onu tanımêêr. Çoyu, bekim, kim Komratta yaşadı sizinnän barabar, bekim, sizi taa yakından tanıyêr. Ama bütün Gagauziya o kadar yakından sizi tanımêêr. Onuştan bana pek meraklı, nesoy geçti sizin küçüklüünüz, ne en çok aklınızda siz tuttunuz küçüklüünüzdän? Çok saa olun, ani beni davet ettiniz bu programa. Bän uzun zaman çıkmêêrım televizionnara. Diil ani sevmeerim. Bu benim dä zanaatım. Televizioncuydum uzun zaman. Seveerim, ama ölä benim hayat, yaşamak hayatımda bir vakıt geldi, ani bän taa çok kendi-kendimnän konuşêrım, kendi-kendimä lafederim, kendi-kendimi üürenerim. Kim benim yazılarımı okuyêr, onnar bilerlär benim küçüklüüm için dä, benim yaşamam için dä çok. Çünkü bän ara-sıra yazêrım bir şeylär. Duudum Komratta. Korkêrım sölemää, angıcı yılda. Uzun, uzun zaman yıllarda. Çoktan. Çoktan, çoktan duudum. Sesin yapışmêêr bana bölä laf, ani çoktan duudum, ama ölä var. Okula, üçüncü okula gezdim, sora altıncı okula gezdim. Bitirdim okulu, sora Kişinövä gittim üürenmää, институт искусств. Ondan sora başladı benim işi yaşamam. Bu saatte çalışêrım. Çok, çok yazılar, çok yazılar siz yazdınız, yazêrsınız da hep ananız için. Sanêrım, ani o büük bir er kaplêêr sizin ecelinizdä dä, sizin yaşamanızda da. Nesoy aklınızda kaldı? Bilerim, ani diil çoktan onun bölä vardı bir datası da, nesoy rahmetli oldu, diil çoktandı. Nesoy aklınızda kaldı o? Benim için aylä çok büük bir şey. Çok önemli, çok yapışık benim üreemä. Bän her zaman hatırlêêrım, her zaman bunun için herkezi annadêrım. Bana ara-sıra sorêrlar, nedän sän ölä açık-açık söleersin kendi duygularını, ne içindä toplanmış, ne düşünersin. Onun için dä yazêrım, ani isteerim bilsinnär benim anamı, bobamı, aylemi, arkadaşlarımı, kiminnän üürendim, kiminnän büüdüm, kiminnän yaşêêrız arkadaş gibi bu zamannarda. Derindän açêrım, bir şeylär saklamêêrım. Çünkü o bizi yaptı insan bu bizim geçen zaman. Biz o zaman, nasıl emektä, fırında emek pişer, getirer kendisinä yavaş-yavaş, bölä gözäl ekmek olsun, başka emeklär. Ölä bizim küçüklüümüz dä, o bizi bu zamana getirdi. Ne zenginniklär biz aylemizdä kablettik, onnarı sora ileri devam ettik, ilerlettik. Bu zamana getirdik. Benim için annem hem bobam çok paalı bir insannar. Onnarlan çoktan ayırıldık, ayırıldım bän. Onnar, Allah rahmet eylesin, göktä şindi. Ama bän duyêrım her zaman, onnar benim yanımda. Bän onnara her zaman lafederim, bir şeylär annadêrım, bir şeylär sorêrım. Ondan sora da yazêrım kendi yazılarımı, kalsın ders gibi başkasına da. Çoyu bana telefon açêr, mektup yazêr, Anna, saa olasınız. Biz dä bölä düşüneriz, ama biz bölä yazamêêrız. Hangısı utanêr, hangısı becermeer, hangısı istämeer. Ama sizi okuduktan sora biz dä sevineriz, ani aynı düşüneriz. Ani sizin laflarınız, sansın bizim laflarımız. Da sizi okarkan düşüneriz, ani biz dä bölä sayêrız, biz dä bölä annêêrız, biz dä bölä annadêrız, biz dä bölä hatırlêêrız bizim aylemizi. Bän hiç kendim dä saymadım, düşünmedim, bilmedim, ani bölä olacek. Ani bän kendim için yazêrım. Bu mektupları bän yazêrım kendim için. Çünkü kendi kendimnän lafederim. Bän okarkan nelär yazdım, sora kendi kendimä deerim: aha, burada beki bir şeylär ii yaptım, burada beki yannış yaptım. Bu yola gideyim, bu yoldan gitmeyim. Bu insannan lafedeyim, bu insannan lafa durmayım. Sansın kendi kendimä yazêrım. Ama çok memnunum, çok sevindim, ani benim bu yazılarım başkasına da yapışmış. Başkasını da başkasını etkileer, etkileer, bekleer, isteer, da onnara da bu yardım, bir şeylär yardım eder. İlerleyecez o zaman. Elbetki, isteerse de insan bölä işlär. Bölä bir beceriklik yazmaa sizä bölä taa kolay da geler. Yazdıınnan içinizdän ne varsaydı, onnarı yapraa bir dökersiniz da sanki, sanêrım, sizin dä üreeniz taa ilinnener yazdıkça. Neçin ki, ani o fikirlär... Biler misiniz, bän uzun zaman insan içindeydim. Uzun zaman televizionlardaydım. Uzun zaman herkez beni bilärdi, herkez beni tanırdı, benimnän annadardı, benim için bir şeylär. Ama bitki zamannarda bän yalnızlıa çekildim. Kendi kendimnän biraz dialog yapêrım. Onun için taa yapıştım yazıya. Ne kadar taa çok kendi kendini annêêrsın, duyêrsın, kendi kendinä karşı-karşıya çıkêrsın, taa ii, taa kafan duygularlan zenginnener. Bu zenginnii sansın istämedim saklamaa. Nelär, ne fikirimä geler, nelär kafama geler, paylaşêrım. Kim isteer, okusun, kim istämeer, okumasın. Ama sevinerim, ani okêrlar da bana da söleerlär, ani. Çünkü bän kendi kendimä dä bir soru koydum, büük soru. Lääzımsaydı başkasına da, o zaman tiparlayacam, yazacam, açık gösterecäm, başkası da bilsin. Okumêêrsalar, istämeerseler, bu benimnän kalacek. Bu benim duygularım, onnar benimnän dä kalsınnar. Dooru. Bölä. E, küçüktän vardı mı bölä sizdä talant deyelim, ani bölä sţenaya çıkmaa, bölä şiirleri gözäl okumaa? Elbetki, bütün yaşamanız bölä gözäl sözlärlän geçirdiniz. Halk topluşunda da lääzım, politikada da lääzım becermää dooru lafetmää. Jurnalist olarak orada iki katına lääzım becermää dooru lafetmää. Küçükkän vardı mı bölä bir bekim olaylar, neredä siz artist gibi çıkardınız, bekim şiir annadardınız okulda ya da evdä? Bizim küçüklüümüz hepimizdä ölä geçti. Biz, çocuklar hepsi artist, bän dä artistim. Ama bän bu фигурное катание sevärdim. Nasıl gagauzça фигурное катание? Bilmeerim, o bizdä zanaat yok için, onuştan biz dä pek bilmeeriz ama. A bän televizorda siiredärdim, çok sevärdim, sora aynaya yaklaşardım da bän dä spor yapardım. Ama bän taa çok benzärdim küçüklüümdä, şindi dä sanêrım ki kaldı. Nasıl bir yumurta, bir şeylär üzündä var, bir şeylär içindä var. Sasın beyaz, sarı. Onun için bän bir şeylär açardım, bir şeylär dä saklı bendän kalardılar. Bän hem gülümsär bir insandım, hem duygusal bir insandım. Bana bobam her zaman sölärdi: bän seni annamêêrım. Gözümä bak, gözümä bak. Gözünä bakardım, bu kadar. Bakma gözümä, bakma gözümä. Senin gözün benim içimä girer. Benim çok talantlı hem önemli benim için, ani bobam insannardı. Annem çok yalpaktı, yavaştı bir insan. Sasa özgü bir insandı. Çalışkan, gözäl ruhu, gözäl içi, gözäl işleri, gözäl annatmaları. Biz onun yanında nasıl guguşlar büüdük. O bizä her zaman yardım etti. Allahı sevärdi, Allahı inanardı, dua edärdi. Bizä dä türkü çalardı, üüredärdi bizä iş yapmaa. O dikiş yapardı. Terziydi benim annem. Ama bobam tam ters başkaydı bir insan. Hiç benzemedilär birbirinä. Aktiv ölä. Aktiv, şamatalı, gülüşü. Büük adamdı. Annem küçüktü, o büük bir adamdı. Çobanlık edärdi. Bizi çobanlık yapmaa alardı. Biz dä ondan koyunnarı otladardık yanında. Ama o çok ters, anadan da, bobadan da kablettik. Ana üüredärdi güneş olmaa, insanı sevmää. Uslulaa. Uslulaa, iş yapmaa. Boba üüredärdi zeki olmaa, ama akıllılık toplamaa topraktan, fidandan, göktän, yıldızlardan ve hiçbir zaman kendimizi brakmamaa bizä bişey kötü yapsınnar. Duyarsın, ani sana yaklaşêrlar urmaa, kaçma. Yılkır. Kaçabilirsin, kaç, ama kaçamêêrsın, yılkır. O bobanın dersleri. Onun için bundan, anadan bu dersleri kablettiynän, bobadan bu dersleri kablettiynän bän kaldım ortaya. Onun için bu nasıl küçükkän bän duydum hem dä küçüklüümü geçirdim, ani iki taraflı insandım. Hem vardı güneşlik bendä, hem dä duygusallık. Bän nasıl hem bir güneşim, hem bir luna. Ay. Ay, aydım. Sık-sık davet edin, taa çok çözülsün dilim, gagauzça lafedelim. Çünkü bän yazêrım rusça, bilersiniz. Dozdolayda çok bizdä rusça lafederlär. Onun için biz gagauz dilimizi biraz peltekleriz. Yok bir şey, yok zararı. Bän buna çok üzülerim, bän buna çok üzülerim. Bän bitki zamannar çalıştım düşünmää gagauzça. Kendi kendimi ölä çevirerim bu yola. Dozdolayda rusça lafederim, ama makar kendi kafamda duygularımı gagauzça. Ama küçükkän geçirdiniz küçüklüünüzü gagauz dilindä, diil mi? Ölä, ölä, gagauzça hem bulgarca da. Benim anam bulgar dilini bilärdi. Onun aylesindä vardı bulgarlar, onun için bulgar dilini bilärdi. Bizi bulgarca da üüredärdilär. Hem benim anam da, bobam da rumın dilini bilärdilär. Onnar rumın okula gezmişlär, onnar rumın dili sölärdilär. Biz şindi şu anda kullanêrız moldovan dili, benim ölä dilim çevrilener. Ama bobam, anam rumınca sölärdilär, onnar rumınca da bilärdilär. Üç dildä lafedärdilär. Okula az gitmiştilär, bir-iki yıl okula, ama bilärdilär dilleri dä, bilärdilär yazmaa da, bilärdilär saymaa da. Benim bobam koyunnar içinä girärkän herkezini suradından, bütün koyunnarı suradından tanardı. Bu şaşırı bir şey. Bana koyunnar herkezi aynı suradında, bir türlü suratlarıydı. Bän onnarı hiç annamardım. Angısı bu, angısı o. Hem onnarın herkezin adları da vardı. Biler misiniz, bu bir şaka, bu şakacı benim bobam çoktu. Bu bir şaka gibi yapardı. Bizä vardı evdä asılı duvarda bir büük resim Политбюро ЦК КПСС. Da bobam onnara bakardı, o Politbüronun adlarını koyunnarı koyardı. Bizim koyunnar üstündä vardı Lönya Brejnev, Podgornıy, Kosıgin. Ondan kısmetiymiş bölä adları taşımaa. Ölä adları, o hayvannarı sevärdi ve hayvannar da onu duyardılar. Onu hayvannar seslärdilär. Boba oçuna girdiynän hayvannar nasıl askerlär dizilärdilär. Sora, Çok seçtiniz, toplandı küçüklüktän çok. Seçtiniz bölä bir zanaat, dooru bilärseydim, rejissör. Rejissör olarak gittiniz üürenmää Kişinöva. Nedän bu zanaatı seçtiniz? Bän zor seçtim zanaat kendimä. Çünkü ne kadar okula gezdim, ne kadar annemin yanında yaşadım, bän her zaman doktor olmak istedim. Benim annem çok astaydı, kalp astası, сердце, kalp astasıydı. Her zaman biz onu doktorları çaarardık, o astanelerdä durardı, ilaçlanardı. 49 yaşında da gitti. Genç gitmiş. Hastalıktan gitti, çünkü ürää acardı, içi acardı. Genç gitti, da bän her zaman istärdim doktor olayım da ilaçlayım anamı. Da bän buna hazırlanardım. Okulda da bu disiplinleri bakardım, angıları lääzım. Anatomiya, himiya, angıları lääzım olacek bana. Ama anam öldü, da sansın vazgeçti içim. Da onun için bän kaldım sansın bir yolda, çıktım yola, ama nereyi gideyim, angı patikadan gideyim, bilmeerim. Onun için bän her zaman duyardım kendimi, istemäk bendä vardı. Da kulturayı bän gezärdim, teatrayı gezärdim. Arkadaşlarım vardı, sanatçı. Onun için bän duyardım, buna yapışardı üreemä, yakınlık duyardım. Onun için dä ayırdım. Seçtiniz bu zanaatı. Seçtim bu zanaatı, ama sanêrım ki, sora da onu da diiştirdim. Gazetecilää geçtim. Bitirdiykän, diplomamı kablettiykän, Komrada geldim, bän gazetedä çalıştım. O zaman da gazete, o zamandan, 82-nci yıldan gelmä. Siz büünkü kendiniz günä kadar bän gazetecilik edärdim. Siz o gazetedä çalışmaa kendiniz mi ayırdınız, olsaydı bölä kolaylık mı oldu, ani sizi teklif ettilär? Bän duyardım kendimdä bir şeylär, ani isteer içim, isteer, canım çeker. Biz okulda bizim madama, biz manda bana deyärdik, Vera Lujeska, Vera Nikolaevna Lujeska, o literatura hem dä russki bizä, rus dilini götürärdi. Götürärdi, evet. Açan verärdi bizä yazı yazmaa, сочинение, beş tema verärdi, bän bilmärdim, angısını seçim, bän beş getirärdim. Onun için o zamanda bän taa duyardım kendimi, ansızın benim becerikli kalem elimdä benim boşuna durmêêr. Sansın bir şeylär yazmaa çeker kafam. Büük okul Kişinevda bitirdiykän, Komrada geldim. Bizim diplomayı biz kultura evindä diplomayı yapardık. Da bän diploma, herkezi yapardı diploma Lenina karşı, revolüţiyona karşı, başka yortulara karşı. Bän baktım, ani bizdä var gazeta, gazetecilär için hiçbir şey kimsey yapmamıştı. Onun için benim ölä bir fikir geldi aklıma, onnar için yapayım diplomamı. Da bän gittim onnara, tanıştım onnarlan. Yakın-yakın lafettim onnarlan. Beendim, sevdim o insannarı. Diplomadan sora geldim evä, kultura evindä bän çalıştım bir parça vakıt. Da redaktor Marinov Dmitriy Vladimiroviçlan buluştum bir sıra sokakta. O zaman taa «Ленинское слово», da? «Ленинское слово». Biz buluştum onunnan sokakta, bir zaman buluştum onunnan, ilkyazın ama. İlkyazdı o zaman. Deer, siz ne yapêrsınız? Deerim ki, kultura evindä çalışêrım. Bizdä var iş. Bizimnän isteersiniz mi çalışmaa? Deerim, bän dä isteerim, ama bän bir şey becermeerim. Ne yapacam bän gazetedä? Bän bölä iş, bölä zanaata üürenmedim. Üüreneceniz. Gelin. Bän 3 gün düşüneyim aldım. 3 gündän sora geldim. Sansın Allah beni getirdi o yola, sansın çıktım bän o yola. Geldim onnara, ondan sora gazetecilik çıkmadı bendän. Ansızlık, girdiynän, ansızdan deyni. Apansızdan benim içimä, büün dä benimnän yaşêêr. Ama bölä yazılıymış sanki, düşünerim, ani bölä ansızdan bir şey olmêêr, bileriz. Ani yazılar bölä yıldızlardan bölä gelmiş, bölä kalmış, sanêrım, ani sizdä dä bölä. Bilersiniz, bilersiniz, ama şindi, açan yaşlar sırtıma taş gibi yavaş-yavaş düşerlär, benim ilk fikirim genä aklıma geler: nedän doktor olmamışım? Keşke olsaydım, değil mi? Keşke olsaydım. Keşke olsaydım. Evet. Belki başka türlü dä yaşamak gidecäydi, ama kim bilärdi, ne olacaydı ki olsaydım. Yok, bän pişman diilim. Pişman diilim, çünkü bän açtım kendimdä bu, talant demeyecäm, çünkü talant... Becerikli. Becerikli, evet. Becerikli. Talant, herkez insan talantlı, bän bölä sayêrım. Herkezindä bän bir şeylär arêêrım, bir şeylär bulêrım. Biz, nasıl insana bakêrsın, bölä dä bulêrsın o insanı. Bakarsın kötülük taraftan, kötülük bulacan. Bakarsın ii taraftan, ii bulacan. Bän sayêrım, hep bütün insannarı dünnedä, herkezindä var kendi talantı. Onu o insanda arêêrım, bulduuktan da yazêrım bunun için. Bilerim, ani bölä hep siz, hep, ne dediniz, ansızdan bölä geldi bir teklif, hep gazetacılık uurunda hep dönüştünüz. Bitki-bitkiyä dä bir ayleyä düştünüz, neredä kaynananız da genä gazeteciydi, insan, angısı bütün ömürünü gazetecilää, televiziona verdi. Kendi kocanıza karşı geldiniz. Üürenärkän mi taa, olsaydı artık burada çalışarkan mı? Yok, yok, bän gazetedä şeylän çalışardım. Ama Anna Nikolaevna Jekovayı, biz aylelerdä herkez kabledärdi gazeta Ленинское слово. Biz dä kabledärdik. Da bän gazeta okardım. Bän gazeta sevärdim. Çok-çok gazeta bizä evä gelärdi. Bän onnarı her zaman okardım. Da Anna Nikolaevnanın reportajlarını bän okardım. Savaş için, eski insannar için o yazardı, gagauz dilindä yazardı. Da benim her zaman aklımda gelärdi, kim bu Anna Jekova? Sansın ölä ii insan bana görünärdi. Ama hiç akılsızda yoktu, ani bir Anna Jekova. Kısmet. Ya, kısmet. Ani bir aylä olacez, ani yaklaşacez. Bän şindi çalışardım ayledä, gazetada. Biz, Anna Nikolaevna, biz bir odaya düştük. Bizim ofisimiz barabärdi. Evet, biz bilärdik, ani onun var oolu, çocuu, ani Afganistanda askerlik edärdi, savaştaydı. O ona mektup yazardı, bizä onun mektuplarını okardı. Açan onu bir zaman kaybedildi, biz herkez, biz onun için düşünärdik, kahırlanardık. Da bän onun için bilärdim, ani o var. Ama kim o, bän bilmärdim. Geldi bir mayıs ayı, may ayı, çiçek ayı, açan geldi askerliktän, geldi armatadan, Sergey onun adı. Da geldi işä bizä, bizim odamıza, annesini aramaa. Ama biz o zaman tanıştık. Sän, deer, kimsin? Sän, deer, kimsin? Bän herkezi burada bilerim. Çünkü bizim gazetecilär, onnar çok uzun zaman gazetada çalıştılar. Onnarın çocukları da gazetalar üstündä büüdülär. Da çocuklar, uşaklar, hepsi, hepsi jurnalistlär, hepsi gazetecileri bilärdilär. Ama bän eni geldiydim o zaman, o beni bilmärdi. Eni, genç. Sän kimsin, siz kimsiniz, bän sizi bilmeerim. Deerim, ama bän sizi bilerim. Çünkü biz bilärdik, fotograflarda seyredärdik. Ölä-ölä tanıştınız. Evet, ikinci günü genä geldi, çiçek getirmiş bana, sora bir şey, börek, börek. O zaman o taa ilk bakıştan taa sizä göz koydu o zaman. O bana sordu, evli misiniz? Bän ona baktım, deerim, sizä ne, evliyim, diil mi evli, sizä ne? Ölä sordum. Nu, az vakıt geçti, o bana nasıl dedi, evleneriz. Teklif etti sizi evlenmää. Teklif etti. Benim o zaman başka aşklarım vardı. Ama kısmetmiş. Ama kısmetmiş bölä. Kısmetmiş. Bir oolunuz var. Çok oolumuz var, Viktor. Bir oolunuz var, Viktor. Tatlı bir oolum var. Acaba Viktor, iki dä nepotum var. Sizin zanaatınızı seçti mi, osaydı başka yoldan mı gitti? Başka yoldan gitti, başka yoldan. O şindi... Çünkü o demiştir, bu zor zanaat, biz büüdük bu zor zanaatlar içindä, seçeyim bir şey başka. Başka, başka. Şindi gençlär bakêrlar bir şeylär, ölä iş yapmaa, biraz para kazanmaa, biznes tarafından. Elbetki. Ve o da biznes tarafından. Gelecek zanaatlara bakêr. Ama askerdi biri. Uzun zaman askerdi, MÇS. İnsana çok yardımcıydı. Bu da zor bir zanaat. Zor bir zanaat, insana çok yardımcıydı. Subay, leytenant, starşıy. Ama sora çıkardı pogonnarını da gitti biznes tarafına. Şindi iki çocuğa var, iki uşacık, bir kız, bir çocuk. Bizdän kalêr sade sölemää, işinä kolay gelsin. Of, çünkü onnarın için lafetmemää, çünkü vakıt kalmayacek televizionda. Biznes o diil bir kolay zanaat, onuştan orada lääzım güç hem dä kuvet. Becerer ama, becerer. İşini bir yapêr, yoluna getirer, uşaklara bakêr. Aylesindä tertipli. Çoyu sizi tanıyêr, nicä söledim çeketmedä dä, dördüncü Halk Topluşun başı. Politikada karı olmak zor mu? İlkin bölä sorayım, nedän siz kayıl oldunuz o yola konmaa? Neçin ki o biraz zanaatlıktan bir başka bir tarafa gider. Yaradıcılık orada pek o kadar da yok, nasıl gazetada, nasıl televideniyada. Nedän siz seçtiniz, hem zor mu politikada maalesef gagauzlar arasında karı olarak olmak? Karı olmak bu dünnedä halis kolay diil. Siz kendiniz dä bunu bilersiniz. Karıların sırtına çok işlär düşer. Büük üklär düşer, elbetki. Evdä dä, ailedä, uşaklarlan, iştä dä. Bän gazetecilik edärkän herzaman çok uzun yıl reportaj politikalar için yazdım. Benim fikirlerimi onnarın kafasına koyardım, benim laflarımnan onnar sţenaya binärdilär, tribunaya. Geldi bir ölä bana bir zaman bir fikir. Nedän bän herzaman başkası için yazêrım? Yazayım kendi-kendim için. Siyaset, politika sevmeerim bän. Demäk, içimdän gelän, çok sevmeerim bän bu zanaatı. Nedän? Çünkü bän insana yakın bir karıyım. Bän isteerim çok-çok yardım etmää insana. Ama politikacılara çok-çok yardım etmeerlär, siz bilersiniz. Var kolayı da, açan var kolay da yardım etmeerlär, çünkü çok problem var arada. Ama bän bu niyetlän girdim politikaya, çünkü istedim bu şeyleri diiştireyim. Ama politikaya lääzım geläsin kendi komanda, kendi insannarınnan. Açan dolayında Halk Topluşta var senin deputatların, kendi ellerin, angıları kaldırêrlar, ne zaman kanun mu seçersin, o yardımcı bir kimseyä vermäk isteersin, o zaman lääzım, lääzım yanında insan olsun. Tek başına bir şeylär zor yapmaa. Ama bän dä o zaman, siz bilersiniz, Halk Topluştan bän ilk bir halk başı karı gibi girdim. Çok zor zamandı o zaman. Çok zorluklar yaşadım o zamanda. Ama pişman diilim, çünkü o da bir opıt. O da bana bir iilik yaptı. Geçmiştä bir Evet, o da doldurdu içimi bir şeylerlän. Şindi bän o işi dä bilerim. Bän onnara apansızdan ölä bakmêêrım, ama içimdän bakêrım. Çünkü bän bilerim, siz nelär orada yapêrsınız, nelär becerersiniz, ne oldu, ne var, ne olacek. Bän bunu var nasıl duyayım, var nasıl annayım ve annêêrım da. Hem var nasıl yazayım da bunun için. Çünkü kimsä bana demeer, yok nasıl desin, ani sän bunu annamêêrsın, neydän sän bizä bunu söleersin. Politikayı bän içindän bilerim, içtän bilerim, derindän yaşadım. Onun için annêêrım bu politikayı, nelär var, nelär olêr, nelär olacek da duyêrım. Bana insan var sıra sorêrlar: politika bu kirli bir iş. Biler misiniz, nasıl söleyecäm sizä? Kirli insannar kirli iş yapêr. Kirli iş yapêr, dooru. Kirli insannar politikaya geldiktän sora onnar da kirli politika yapêr. Onun için bän neydän geldim, onun için benim niyetim vardı yıkamaa biraz bu politikayı. Doorutmaa biraz onu. Tertiplemää biraz onu, doorutmaa, paklamaa biraz onu. Kim beni biler, kim unutmadı, hatırlamaa var, hatırlêêr, ani bizä bir şeylär biz yapabildik. Politikada bir şeylär zor, elbetki. Yapabildik. İnsana yakın, politikaya yakın. İstedik dä biraz bir şeylär dä yaptık da. Biraz taa pak, biraz taa gözäl. Ama ne oldu bendän sora? Açıldı karılara bir yol. Bakınız. Siz gösterdiniz bölä bir örnek. Bendän öncä, bendän ileriyä, bak, Marya Vasilevna Marıneç vardı. Bän onu çok severim. Herzaman onun için annadêrım, söleerim. O bana yapışık üreemä bir insan. Gözäl bir insan. Herzaman onun ardını alêrım da, o herzaman onunnan gurur da duyêrım kendimä. Çünkü o vardı benim yaşamamda. Marya Vasilevna benim için dä bir hocaydı, bir üüretmendi. O benim büük arkadaşımdı. Onun politikası, paktı politikası. Başka bir politikaydı. O başka bir politikaydı. Onun politikası insana yakın bir politikaydı. Gözäl insandı, gözäl politika yapardı. Yazdıyla kiyatlarda yazan gibi politika. Ama o da bir şey, o ne iş yapardı politikada? O da arkaydı. O yardım edärdi ona, buna her şeylär yazardı, bütün evraklar o yazardı. Diplomat gibi çalışardı, gidärdi Türkiyeyä, başka devletlerä, annaşardı, burayı bizä politikaları getirärdi, toplantılar yapardı, mitingalarda mitingalarda lafedärdi, insanı ileriyä, düz yola, o yolu gösterärdi. Ama o politikada bir şeylär, iş, zanaat kabletmedi. O hocalık edärdi, universitettä çalışardı. Ama siz istediniz göstermää, ani karı... Ondan sora o herzaman bana sölärdi: sän dä lääzım politika yapasın. Bän bunu hiç istämärdim işitmää. O universitettä onun yanında işlärdim. Gazetecileri üüredärdim. İlk dönem gazeteci, ilk grup, ilk kurs, angısı çıktı bizim universitettä gazetecilär. Onnar benim kursum. Marya Vasilevna çok istärdi, biz barabar açtık o grupu. Da bän onu bitirdim, bitirlettik işleri o gruplan. Onnar çıktılar. Büünkü gündä televizionda var benim üürencilerim, angıları çalışêrlar. O bana herzaman sölärdi: politikaya da lääzım karışasın. Yok, yok, istämeerim, deyärdim. Bän politika bölä sansın sersem bir şey bakardım. Bir şey uzak, bizä bir şey uzak ölä sizdän. Yok, bän gazetecilik yaparkan politikacılar için hem politika için çok yazardım. Ama ne kadar taa çok annardım onnarı, ne kadar taa uzak-uzak kendim çekilärdim. Ama Allahtan görä bölä olmuş, ani bölä yıldızlar mı nasıl düştü, ani bu iş tä benim içimdä oldu, bu iş tä benim hayat, yaşamamda bulundu. Bendän sora yol açıldı. Birinci başkan, ikinci başkan, bakınız nasıl bizim gözäl insannar bu yoldan giderlär. Bir islää örnek oldunuz, ani karılara da politikada var er. Karılara herzaman her erdä var er. Karılara, ama bizim adamnar içindä herzaman seçilämeer karılar, siz bilersiniz. Çünkü adamnar gücü kaybetmektän korkêrlar. Onuştan onnar hiç yol vermeer karılara. Biz bunu... Sanêrım ki, gücü dä kaybetmäk onnar korkmêêr. Ama biraz paklanmak korkêr. Yok, bakılsa, burada sorun güçtä, neçinki, ani nezaman varınca karı taa güçlü olsun adamdan. Bu onnarın kafalarında biz başkan, belli o kadar... Başkannar biri-biri ardına olêrlar, nasıl adamnar yanında yaşêêrlar, çalışêrlar. Ama artık alıştılar. Şimdiki adamnar alıştılar, sınaştılar bu işä. İlerdeki adamnar biraz bu işä karşı durêr. Bunu bän yaşadım. Bän bunu duyardım. Olduykan Halk Topluşun başında, bän ara-sıra duyardım bunu. Ani adamnar biraz kendisini fasıl duyêrlar, ani bän yukardayım, onnar da benim yanımda. Ama bän yaklaştırardım, dost gibi herkezinnän kendimi bulardım da, üüsek burnu kaldırmadık biz. Üüsek pedestala pindirmedik kendimizi. Bän herzaman yakın-yakın konuşardım hem iş yapardım. Politikadan çıktıktan sora genä döndünüz gazeteciliä, oldunuz televizioncu. Elbetki, o da genä bir... Diplomat işini yaptım bän. O da zor bir iş. Ama onu da sevdim bän. Diplomat, bän Moldovanın diplomatıydım Rusiyada. SNG Rusiyada. Var orada bizim diplomatlar çalışardı. Şindi vazgeçti Moldova bundan. Şindi hep bütün diplomatlar oradan çıktılar. Ama uzun zaman vardı SNG-da bizim dä devletin diplomatları. Biz, bän o işi 3 yıl getirdim. O da bana yapıştı. Çünkü bän annadım, ani içindä varkan neetin insannarlan annaşmaa, bu yardımcı olêr başkasına da. Devletlerin arasında lääzım taa çok annaşmak olsun. Biz o annaşmayı ileri getirärdik. İi diplomatlar savaştan geri kalêrlar, geri olêrlar. Savaşı kabul etmeerlär, yaklaştırmêêrlar. Uzun zaman biz bu işi yapabildik. Ondan sora geldim evä. Şindi genä enidän gazetecilik ederim. Ama Halk Topluşundan sora siz bir uzun zaman oldunuz Gagauz televizionunun öndercisi. Bu da bir büük bir iş, bir büük bir sayfa giyerdän sizdä, angısını siz becerikli götürdünüz. Korkmadınız mı eni zanaata girmää? Neçin ki gazetecilik, yazmak o bir, ama televizioncu, o da genä gazetecilik, ama biraz başka yol. Biraz hepsi, herbir gazeteci kayıl olmêêr eni yola konmaa, ama te siz, bakmayarak bu taraftan, aldınız üstünüzä bu yükü dä götürdünüz. Yoktu mu korku, yapabilecäm mi, yapamayacam mı? Osa Halk Topluşundan sora artık hiçbir şey, korku kalmadı mı? Dooru diil. Bän Halk Topluşa girdim sora televizionda. Bän gazetadan sora televizionda çalıştım. Komrat televizionda çalıştım. Uzun zaman, 10 yıl. Vardı artık 10 yıl. Gagauz, Komrat televizionda o. Komratta başladı 1989-uncu yılda. Eni yıla karşı İlya Anastasov topladı yanında insan, beni dä davet etti. İlk programaları biz barabar yaptık. O da benim bir televizionda, o da benim nasıl bir uşaam. Bän orayı çok ter akıttım, çok içimi verdim, çok çalıştım. 10 yıl, 10 yıldan sora bän enidän gazetecilik ettim, gazeta Stoliţa. Stoliţadan bän seçildim Halk Topluşa, seçildim deputat, sora beni seçtilär başı, Halk Topluşun başı. Televizion bulundu benim hayatım, benim yaşamamda Halk Topluşun önündä. Halk Topluşun önündä dä gazeta Stoliţa vardı. Gazeta Stoliţanın önündä dä vardı gazeta Kommunist Bucaka. İki sıra redaktor oldum bän. İki gazetanın redaktoru. Ama Halk Topluştan çıktıynan enidän döndüm televiziona, oldum GRT-nın başı. GRT-nın başı. Onun için bu televizion benim kuyruk gibi benim ardıma gezdi. Vardı, sora ayrıldık, sora enidän geldi. Korkmadım, çünkü bän gazetecilii sevärdim, bän becerärdim, bän ona üürendim kendim. Bän okul sora bitirdim, üürendim. Hem dä bakın, o kızçaaz, ani aynaya karşı oyun oynardı, ani şiir sevärdi, bän sţenaya okulda çıkardım, şiir annadardım. O kız, ani aynaya karşı şiir annadardı, ani dans edärdi, var mı nasıl korksun televiziondan? Hem dä angısı lafı kuyruundan tutmuştu da kendinä çırak gibi çaarmıştı. Bana laf için çırak eder benim için. Diil bän onun için çırak edeyim. O benim için yaşêêr. O benim için çalışêr. Bän onu sadece bulêrım kafamda. Çaarêrım onu bana, gel, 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 bulêrım da sora herkezinä annadêrım. Biz bölä arkadaş olduk bu laflan, bu yazılarlan, bu duygularlan. Onun için benim reportajlarım sansın gök gibi var şindi benim için. Fidan gibi, çiçek gibi. Bän giderim, giderim, bir reportaj bulêrım, onu sizä getirerim, vererim, kullanın. Enidän giderim, daa içindä gezinerim, gezinerim, bir reportaj bulêrım. Onnar dozdolay var, onnar var, onnar çoyu görmeer, duymêêr, okuyamêêr. Göktä bir sürü reportaj yazılı var. Bän oradan okuyêrım, hızlı, hızlı, hızlı ve gelip yazêrım. Sizä gelmeer mi, ani insan görmeer, neçin kafası o kadar çok dolu problemalardan, ani bu problemaların arasında kalmêêr bir aralık, ani görmää, ani dozdolay o kadar çok gözäl temalar var, gözäl insannar var, gözäl sevinmää sebeplär var. Ama o kadar çok büük yüklär sırtlarında ki, büünkü gündä bilersiniz, ani çok zor durum. Kafanın pençereyi açmaa lääzım. İçin, kalbin pençeresi dä var. Nasıl Ekzüperi, benim en sevän bir yazıcı. Kalp sadece görmäk becerer. Зорко только сердце, да? Kalplän insana bakarsın, görersin, herşey olur. Ama biz kapanêrız, kapanêrız. Problemnär, dooru sölediniz, yük gibi. Problema kapadêr. Problemneri yük gibi sırtımızda taşıyêrız, ama güneşi görmeeriz, yıldızları görmeeriz. Güneş altında, güneş altında yaşarkan güneşi görmeeriz. Te bu da problema. Atasöz gibi oldu. Te bu da problema. Güneş altında yaşarkan güneşi görmeeriz. Dooru. Kısmet elimizdä varkan biz onu su gibi parmaklarımızdan aşaa kolvereriz. Ama elimizdä taşımêêrız. Bütün insannar nedän Allahtan doodu bu er üstündä? Sevinmäk için. Kısmet için. Kısmet bizä Allah verdi elimizä. Onu biz, angısı elindä o kısmeti toprak gibi taşır, toprak gibi, yük gibi. Angısı da güneş gibi. Bän sevmeerim, sevmeerim benim kısmetim toprak gibi olsun. Toprak ileridä olacek. Toprak gibi yaşamak olmaz. Bizim dedelerimiz deerdi, diveç olacek. Güneşli insannar benim için taa yakın, taa sevgili benim için, taa, bän onnarı isteerim görmää. Bu aydımda onnarı bulêrım bän. Onnar sansın yavaş-yavaş çıkêrlar benim önümä. Şindi bunu da istedim. Şindi bän yazêrım bu oçerkleri o insannar için, angılarda bän duydum, ani var güneşlik. Siz benim soruşuma hemen cuvabınızı verdiniz. Bän istedim sormaa, istedim sormaa, büünkü gündä siz oçerkleri yazêrsınız, insannar için yazêrsınız. Ne en çok beenersiniz o sizin kahramannarınız için yazmaa? Angı onnarın yaşamasının özelliini? Bu oçerkleri çevirersiniz gagauz dilinä. Bizim Güllü hanım yazmıştı, fasıl yolcular benim insannar, angıların için bän yazêrım oçerkleri. Bu önemli insannar, angı Gagauziyada var. Herkez onnarı tanıyêr, ama derindän, derindän bilmeerlär, kim onnar. Bän onnarlan çok zaman buluştum, arkadaşlık ettim, angısınnan büünkü gündä tanışêrım. Karaçoban, Maruneviç, Savastin, Fazlı, Pötr Vlah, resimci Pötr Vlah, Gaydarji, Pokrovskaya. Bizdä vardı, var da gözäl, Manjul, gözäl dä insannar. Şiircilär, yazılar, gözäl içindän bän, üüretmennär, doktorlar, angıları ilginç insannar, tek. Onnarda bir şeylär var ölä, ani başkasında yok. Özel, özel. Bän ölä insannarı aarêêrım, angılarda var özellik. Hem güneş canlandı. Hem dä güneş, güneş o bir ve özellik. Güneş bir tarafında, bir tarafında özellik ve bir tarafında işini yaptıkan. Profesionalizm bölä. Profesionalizm, bu da, annadamadım. Ani işini yaparkan aaramadılar ne zenginnik, ne zanaatlık, ne büük gözäl-gözäl evlik, yaşamak, onu-bunu gezmäk, ama halkın için bir şeylär yaptılar. İnsannar için bir şeylär yaptılar. İçini koydular oraya. Angısı da yaşamasını kaybettilär bu yolda. Tuusi insannarı bän bilerim, derindän severim, kabul ederim, onnar için dä annadêrım. Çünkü onnar için, onnarı bilsin insan, ansınnar, da onnar da yaşasınnar bizim aramızda. Angıları geçmedi, gelsinnär geeri bizim yanımızda yaşasınnar. Angıları yaşêêrlar, bir tatlı laf okusunnar, bir seläm bizdän kabul etsinnär, bir annamak duysunnar. Görsünnär ki, döktüü teri boşa dökmemişlär. Teri boşa dökmemişlär. Gözäl sölediniz. Saa olun, Anna Harlampovna. Bizim programamız etişti sonuna, ama bizdä adet var. Bizdä adet var, herbir musaafirimizä biz sorêrız beş soruş, angılarını biz seçtik Marsel Prustun, fransız yazıcının soruş listesindän. Onuştan da sizi dä teklif ederim mutlaka bu beş soruşa cuvap vermää. Seläm Marsel Prusta, hadi. Egzamenä girelim. Anna Harlampovna insanda ne en çok sever? Anna Harlampovna insanda ne çok sever? İilik. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz insana? Bän her şeyi prost ederim. Ama bir sefer. İkinci sefer, üçüncü yok. En sevdii yemeeniz hem içmeeniz? Mamaliga ve kırmızı şarap. Sizin bakışınıza görä, kısmet ne o? Kısmet içimizdä Allah. O zaman bölä soruş sorayım. Anna Harlamenkaya deyni Allah o kimdir? Aşk. Saa olun, Anna Harlampovna. Büün bölä gözäl bir programamız geçti. Bölä gözäl ayımızda, angısı bizä gösterer enidän duumak bu dünneyä, enidän bir şeylär getirmäk. Bän kızlara bir şey söleyebilir miyim? Elbetki. Kızlar, karılar, gözäl insannar. Yaklaşêr bayram, ama sanêrım ki bizim için bütün yaşamak bayram. Çünkü gelmişik biz bu er üzünä karı olarak, kız olarak, gözellik getirmää, iilik getirmää, güneşlik getirmää. Bu kolay bir şey diil, ama biz Allahtan bölä yapılıyız. Onun için sizi kutlarkan teklif ederim, kaybetmeyiniz bu zor günnerin yollarında kendinizi. Kaybetmeyiniz bu Allahın neetini, ne için biz geldik bu er üzünä. Aşk getirmää, gözellik getirmää, sevgilik getirmää, kısmetlik getirmää. Bunu ve başkasına verärkän biz bunu karşıya da kabul ederiz. Nasıl göl gibi, ne kadar rodnik gibi, ne kadar taa çok su akêr, ne kadar taa çok gök, sızıntı, ne kadar da taa çok gök bizä o suylan doldurêr. Saalık sizä, paalı, paalı kızkardaşlarım. Saalık, kısmet, hep bütün insannara, angılarını siz seversiniz. Uşaklarınıza ömür, bizim Gagauziyaya bereket hem annaşmak. Sizi seviyorum. Saa olun, Anna Harlampovna, sizä dä ilham. İlham hiç bitmesin da yazılarınız bölä su gibi hep çıksın sizin elinizdän. Biz dä, saa olun, biz dä bizä dä olsun ne okumaa, çünkü ani büünkü gündä artık o jurnalistika. Beni esasın dirilttiniz. Yazıları okarkan, damlêêr benim dä içimä kısmet. Elbetki, elbetki. Ve güç, güç. Saa olun. Saygılı siiredicilär, saa olun, büün bizimnändiniz. Tem notalaman, büün bizdä bir gözäl, gözäl bir musaafirdi, yazıcı, anılmış jurnalist, 4. halk topluşun başıydı, uzun zaman Gagauz televizionun öndercisiydi Anna Harlamenko. Saa olun, taa bir kerä deerim sizä, büün bizimnändiniz. Unutmayınız yazılmaa bizim sayfalarımızda internettä. Hem mutlaka biz taa sizinnän görüşeriz. Kalın saalıcaklan.